Ẓẓant. Teẓriḍ tigumma lliɣ nezdeɣ, lejdud-nneɣ ad tent-ibnan. Nekkni nra yaɣ ad nebnu aɣaras ma nettekka. Ma xs ayen-nnem mi tufit a tumert a yelli-s uɣaras. Manzat-nn a Maɛezray. Ki ɛiyya a dda Ɛezz. Ayenna teskrem, nujad. Ula nekki. Ku yat akka s uxeddam-nnes d imassen-nnes, timɣarin ad ssenwant. Is tqeblem? Berreḥ a dda Ɛezz, askka nebdu tiwizi. Awah, i nenna bismillah. بسم الله. Tabḥayt-a. Wa lejmaɛt, ha mani ra ikk uɣaras. Nra a nekk ɣi seddaw uẓru-yan, nra a nessutl, nra a neffeɣ ɣ ibḥiren. Waxxa aɣaras icqa, ixṣṣa-yaɣ ad as-nṣber. Hati ɣid lli aɣ tmlit, ra nn iffuɣ urti n lḥaj Tuzlin. Iwa iɣ nn ukk iffuɣ urti n lḥaj Tuzlin? Hati gma-tneɣ ay ga, ur akk dda iɣ inna uhu. Ma gis illan iɣ gis izri. Ur d anneɣ ma yes asin ttanf. Mazzat nnam. Walaynni ixṣṣa ad as-nenna. Mas inna lḥaj Tuzlin? Tayafut lli akka. Tasɣart-nnek, asrus kas leḥsab-nnes ɣass kuwass. Ma d-yeggran? Ayt tmazirt ufella ran ad zrin aɣaras ɣ urti-nu. Ma yeksert tezrin? Rad skren tiwizi, xedmen s ifassen-nsen. Awah, ha nufel. Max a tur zrin ɣ urti n Faḍma Belqas, ajjin urti-nek? Ɛafak. Awah, ɣikann as ixṣṣa ad asen-tinit. Kiyyi xtri-t a bedda nga mun g imeddukkal. Wa lḥaj. Ɣer tanna. Ra nessefreɣ aɣaras-nneɣ. Ha ixeddamen-inu xten i sin, yan-inu d yan n gma Braha. Tiɣrad-nsen ɣ dari. Ma ḥtak i yaḥyim tucki. Mazza. Hati u tmazirt a rgir. Zayd a Tawi, zayd. Iwa akk iɛawen Rebbi. Slama. Yallah a aytma, yallah. Yar taswa. Aqder. Ḥra nufa tasarut lli s a terẓ. Ha kullu kra tẓrit ittuskar, as t-skren lejdud-nneɣ tiwizi. Awa aqder s tagmat, aqder. Wa yar taswa. Azul ay amɣar. Sfeldat ma s awen-inna lqayd. Aɣaras ad ikk urti n Bba Faḍel, tajjim urti n lḥaj Tuzlin. Walaynni, hati ra ifrɣ uɣaras. Ma gis, iɣ ifrɣ uɣaras s yan imikk, ula ad jlun midden. Iɣ ifrɣ uɣaras, ur t sul iga. Yuf a ifrɣ uɣaras, ula ad ifrɣ wawal n lqayd. Yan a bedda nẓa lqayd. Wa Ɛezz, is tram aɣaras ma tekkam? Yah ay amɣar. Hya afrɣ. Ukk ɣis inna lqayd ira. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ḥaqqan ay aytma, aɣaras-ad ur ra izri iɣ ur ikki urti n Faḍma. Yuda-yax, ttaɛad yad lli d-nusi s tmɣart-ad. Izd iɣ ka ur illi yiwi-s, ɣir tiram-s a teččim. Wah ya Tawi. Han awal n lmexzen.